বাড়িত তো যাওয়া লাগবো, বেশ আমার ফোন এগু আইলো, কিতা অসুবিধা অইলো, যাইতে মাতব্বর সাবরে কইয়া যাওয়া লাগবো। 4-5টা ফোন আইয়া আছে। ও মাতব্বর সাব, অনো বওয়াত নি, তুমার ও, মেসাব নি? ও, কিতা অইছে? আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। কিতা ব্যাপার? না, তুমারে পাইছি, ভালা অইছে। আমি তুরা বাড়িত যাওয়া লাগবো, বুঝছো নি? ইমার্জেন্সি ফোন এগু আইছে, কিতা অসুবিধা। তুমারে রাখিয়া, বুঝছো নি? দা বিপদি অইলাম আমি দেখিয়ার অখন। আইজ তুমার অসুবিধা, কাইল তুমার অসুবিধা, তুমার অসুবিধা তো আর সারেও না। আর হুরুতায় গিয়া তুমারে মসজিদও পাইন না, মাদ্রাসাত পাইন না গিয়া। খালি তুমার অসুবিধা লাগি তো হুরুতায় গিয়া পাইন না। অখন যাইতায় তো যাইতায়, আর তুমি আর আইও না, যাও। তুমার অসুবিধা যেদিন শেষ অইবো, এদিন আইও, যাও। টেকা পয়সা কিছু দেওয়া পয়সা অখন দিবা দিতাম, পয়সা। পয়সা পয়সা, মাতর লগে পয়সা, খালি মাতর লগে পয়সা। 10-20 টেকা নাই তুমার জাগাত? আমার তাই নাই তো, তাইলে তো আচ্ছা, আচ্ছা, যাও, যাও। মাথা খারাপ করিও না তুমি, বুঝছো নি? আচ্ছা, বুঝছো নি? আচ্ছা, যাও। আর আইতাম। আচ্ছা, যাও। সালাম আলাইকুম, চাচা। ওয়ালাইকুম সালাম। ভালা আছইন? না বা, আমি তো বাড়ি না, আমার ঘুরানি। ও, আমার বুঝছো তো বাড়িত যাওয়া লাগে, ইমার্জেন্সি অলা কিতা অসুবিধা, ফোন এগু আইছে। আচ্ছা, আচ্ছা। মাতব্বর সাবরে কইছিলাম, বাড়িত যাইতাম আমি। তাইন টেকা পয়সা কিছু দিলা না, তুমি তো কুনু একটা মানুষ। তে তাইন আমারে পয়সা টয়সা দিলা না, কইলা যাইতাম গিয়া। কি রে বা, ইটা কিতা তোর মা? তুমার আফতে বিপদে যাইবার লাগি দিতা না নি? আচ্ছা, রাখো দেখি, আমি, আমরা দুইজন লাগ অই যাইমু। অই দেখি লাগে মাতিব। আচ্ছা, মাতিও তো। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। ও, তুমি কানো রওনা দিছো? ওই তো ভাই, যাইতাম আছি। আচ্ছা, আমারে ওরো, আমিও যাইতাম, আমারে তো মেসাবে নালিশ দিলা। তাইন বাড়ি যাইতা বলে, কিতা একটা অসুবিধা পড়ি গেছে গিয়া, মাতব্বরো গেছলা। যাওয়ার বাদে অইলো কিছু পয়সা করে নিবার লাগিয়া। রেন বলে খুদাম খাদাম করিয়া মেসাবরে দিলা বিদায় করিয়া। আচ্ছা। মেসাবে আমারে নালিশ দিছে। আচ্ছা, কও চাইন, ইটা কিতা কাম করলা তাইন? ইটা তো ঠিক নায় তো। অখন মেসাবর তো একটা ইয়ে আছে, বিপদ আপদ তো আছে তো। মেসাবিও অইলা করি তো। আর তাইন মানে হাইজ মানে কথা ইয়ে খাইলো তো ইয়ে খাইলে করো। তাহলে তো মেসাবি অইন না। একজন মেসাব রাখবার ক্ষমতা নাই, খালি তান যন্ত্রণা। অয় আর না, ইটা কিতা যে কথা। একজন মানষর লাগি আস্তা গাউটা দিয়ে, বুঝছো না? একজন মেসাব, মানে একজনর লাগি। অয়, অয়। আর তাইন যাবার লাগি কিতা অইলা? আর বিভিন্ন বাদে বাদে মেসাব খাইবা। তান মনোক্তি রাখা, তান মনোক্তি রাখা। ইটা কুন দিন দেখা যায়? ওই দিন একটা দেশর একটা বদনাম জানি। মোল্লা কান্দি কান্দি যার আটি যাইতো, মোল্লা তো দেখা। ওই দিন আটিয়া যাক গিয়া। ইটা কিন্তু ঠিক নায় তো। অখান কওয়া তান অইলো নি? হ্যাঁ, আমরা কিতা দোষ আনতে কিতা? ইনি একজন বড় অই গেছেন। একজন তান বড় অই গেছেন, তান হুকুমে রাখা, তান রাখা। আচ্ছা, ঠিক আছে, আমরা ইয়ে করবো। আমরা সারা বইয়া একটা মিটিং করিয়া, মানে আমরা বাতিল করি দিলাম। তাহলে বাতিল করি দিলাম। বড় আল্লাহ করি। ওই, আচ্ছা, আমরা বলো ঠিক আছে। আচ্ছা, ঠিক আছে, চল যাই না। ওই, হয়। ও বা, বাহা। ওই যে ই বাড়ি আমার ইতা, ওই বাড়ি আমার, ইতা রায়ত বওয়াইছলাম, বুঝছো নি? ইতা সব রায়ত বওয়াইছলাম, ইতা মাসে মাসে খাজনা কুনু সময় দেইন, কুনু সময় দেইন না, ইতা তো সারাও আমার, বুঝছো নি? ও যে গাড়ি গুড়ি ইতা, হায় রে, কত গাড়ি আমার আকালে খাকালে ফালাইলাম, হো আরেকখান তৈছি আইনা নয়া, বুঝছো নি? হ্যাঁ, ঠিক আছে। ইতা কততার অভাব নাই, অভাব নাই। ইতার আমার অভাব নাই, ও আরেকখান আনছি নয়া, বুঝছো নি? কততার গাড়ি গুড়ি, বাড়ি গাড়ি, টেকা পয়সার অভাব ছাড়া, বুঝছো নি? কিতা করতা টেকা দিয়া। ঠিক আছে। এমনে ফকির ফকরারে বাটিয়া দিয়ার, বুঝলা নি? এমনে ও মোল্লা এটায় আইয়া কাইল কয়, বুঝছো নি? বাড়িত ছুটিত যাইতো, তারে পয়সা দিতাম। ইলা মগজ খারাপ অইছিল আর কি। জানো কইছলো আস্তাগু লইয়া, মানে তারে লই দিতাম কিতা, পয়সা কই দিয়া, বুঝছো নি? একমাত্র দেখছি মোল্লা এটা গতিকে তারে বিদায় দিল, আটিয়া যা, আটিয়া যা, আটিয়া যা। পয়সা ইটা অইলে সুদা আমি হয়তো দিলাইতাম, বুঝছো নি? তো দিলে যে তোর উপায় হইল না, সারা বাটিয়া যাবা লাগলো না। ভালা আছো নি মামুজি? ও রে ভালা, কিতা অইছে? খালি তাই? তোমার লাগাল পাইতাম আইছলাম। কিতা ব্যাপার? ওই মসজিদে ওয়াজ উয়াজ চলের। হ্যাঁ। তে পয়সা দিয়া তুরা সাহায্য উজ্জ করো না। বেটা ওয়াজ, বেটা আমার ফিরে ওটা করে নি। হ্যাঁ? সারা তো তোমার এই ফিরি লাই। না, বেটা ওয়াজ। ওয়াজ তো আমার মোবাইলও ইতা আছে রে। আর ওয়াজ দি কিতা করতা? ও যে গাঁর বেটিন কিছু ওটা ঠিক অইবা। না রে বেটা। আমার বাড়ির বেটিন ঠিক আছে। আর মানষর বেটিন ঠিক অইছে না, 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 ইটা আমার দেখে লাভ? আমার টেকা দি বেটিন ঠিক, মানষর বেটিন ঠিক করতাম নি? কিছু তো হামসায়া তো ঠিক অইবা। আরে বাবা, হামসায়া তো হামসায়া জাগাত আছে। আমি টেকা দিয়া হামসায়া ঠিক করতাম নি? ও দেখো, বাংলাদেশ দি আনছে নি মসজিদর। ও মোবাইল করি আরো আনবে। ইটা তার আরো টেকা। ইটা আনলে একটা নাম আছে না? আরে বাবা, টেকায় তারার খাজুয়ার। আমার টেকায় খাজুয়ার না। আমি না, আমার ইটা ফিরে। তোমরা তুরা ও, তুমি একবার আল্লাহর ইয়া মানুষ না। আরে বাবা, আমি, হায় রে বাবা, টেকা কিলা কামাইন আমি নিজে বুঝি। পয়সা চিবাইলিছে। আরে বেটা, মাতিস না, টেকা চিবাইলিছে। খালি পয়সা চিনো। আরে বাবা, রুজি করি দেখো না কিলা। আমরা রুজি করি না, আমরা তো আল্লাহ বাবা, অকল তোমরা করো, আমি না, আমি না। আমারে ইতা কইও না রে বাবা, অকল আমারে ইতা কইও না। মাতব্বর বাড়িত বুলে। কানো যাইতা, এই দাদু লইয়া? ও মাতব্বর বাড়িত যাইতাম। গিয়া কিতা করতা? এই না আমাদের আরো মাত্তর। হ্যাঁ? এই পাত্তর দি আরো পাত্তর। কিতা মাতরে বাবা, 10 নাকি দেন, যাবো বই দিবা নি। মাত লাগে ইতা। সেদিন ওয়াজর 10 টেকা খুঁজিয়া পাইছি না, 10 টেকা লাগছে। হাছা নি? ও, আর বললাম তারপরে আমি। এই যায়। বলা হাল্লা। একদম বেকার যারা। হ্যাঁ? যাও তুমি। না, না, যাও। যাওয়া লাগবো। তুমি যাও, তুমি যাওয়া লাগবো, যাও। দেখি, দেখি, দেখি। মাতব্বর বালা না, এদিন বাড়িত যাইতাম, টেকা আমার দিছে না, মানুষের বিপদ হবে। এই যে, এই যে। মাতব্বর বেতনও দিতে সময় না করো। অয়। আবার ওয়াজ করাইতেও না করইন, কুন ধরনর মাতব্বর? অয়। ইতা উল্টা পাল্টা মাতব্বর, সারা মিলিয়া দিলাইতাম। জি, জি। আও। যাও, আমি দিলাইতাম। আইয়া। ও তো তুই জানতে পারো, তুমি রেডি করো। কি দাদা? সালাম আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম, সালাম আলাইকুম। ও। দেখা দেখি, কিতা দিয়া? আইলাম ওটার লাগিয়া। হ্যাঁ। ও যে মেসাবর বাড়িত যাইতা, তান বাড়িত বুলে কিতা অসুবিধা পড়ি গেছে গিয়া। ও। নালিশ করলা আপনারে মেসাবে। হ্যাঁ। ও জানি করে করে মেসাব বাড়িত যাইতা। আচ্ছা, কোন সাইড ওটা একটা কাম নি আপনার? এক মাত্র। আপনারা তো আমার কিতা নাই, কও? নাই, আমার কিতা খান নাই। নাই খান তো ঠিক আছে। গাড়ি, বাড়ি, পয়সা কড়ি, অউ যেন 8-10গু ফুয়াইন আছইন বাইরা। হ্যাঁ? টেকা থুইবার খান পাই না, কিন্তু মোল্লা বেটার 3 টেকা দিলে কিতা অইলো নি? অয়। ও যে আইজ এক অসুবিধা, কাইল এক অসুবিধা, খালি যদি মোল্লার অসুবিধা থাকে, আর হুরুতা গিয়া মসজিদো গিয়া পাইন না, হুরুতা, মানে মোল্লা বেটা, মাদ্রাসা থাকি ঘুরি আয়, বুঝছো নি? আর মোল্লা না, মোল্লা না, মোল্লা বিলকুল না। ও তোমরা তানরে রাখো, তো রাখো, আমি না। তো যুক্তির মাত, মেসাবে যদি 7টার সময় আইয়া সাড়ে 7টায় যাইন গিয়া? ঠিক আছে, ঠিক মাত কইছইন, মানুষে খালি ওটা মেসাব হকলর কিতা বাড়িত আর কাম কাজ নাই নি, খালি হুরুতা ফড়াই যাইতে। বুঝছি, হুরুতারা ফড়াইতা না, তাইন আইলে 7টার সময় আইয়া না, সাড়ে 7টার সময় ছুটি দিয়া যাইন গি। ফড়াইতে এ সময় তানে খালি বেতন দিয়া লাগাইছি। না রে না, ও যে কাইল গিয়া দেখছি, তোমার হুরুতাও গিয়া আরো হুরুতারে ফড়ার। কও ছাইন, ও ওলা অয় নি মধ্যে আমার তো মাথা গরম অই গেছিল। হ্যাঁ? আমি কই মাতব্বরে যদি ইলা ভুল করে না, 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 কও ছাইন, আমার পয়সা কড়িরে বা, টেকার উপরে ঘুমাই আর মোল্লা বেটা 3 টেকা দিলে কি দিলে? ও বেটা পরু আইয়া কাইল যার গিয়া। ও কাইল আইলে আইজ যার গিয়া। ও ওলা মাদ্রাসা চলে নি? না, ইলা অইতো না। হ্যাঁ? আমি এই ব্যাপারে 5 টেকা দিতাম পারতাম না, মোল্লারও দরকার নাই। আচ্ছা। মোল্লা কথা। মোল্লা বেটার রিওয়াজও এমনে একটা দেখা যাইবো, অয়, অয়। ওয়াজর চান্দা তুলে টানাই টুনাই তো আমরা ওয়াজ করাইতাম। ওয়াজর চান্দা নি? ইয়া আল্লাহ ভাই, ইতায় আমার ফিরে রে বা। ইতা আমি না রে বা। তোমরা তোরা করো, আমি ধারেদি যাইতাম না। মাইকর চুঙ্গা কিতা আমার ইবায় দিও না। ও বায় হরাইয়া দিলাও। তোমরার চুঙ্গা চাঙ্গা হবায় ফিরাইয়া দিলাও, আমার বায় দিও না। আমি তো ওয়াজও শুনি না, কারণ আমার ইতা কিছু ফিরেও। মাত তুমি জানো না, মাততাম কিতা? আমার তো খালি বুড়া লাগে ইতা মাত হুনিয়া। এখন মাইকর চুঙ্গাগু হবায় ফিরাইলে তোমার বাড়ি বাদে অন্য বায় যাইব। তুমি যে আমরার লগে তো আছো না নি? না, হি তো গাঁও তাই আছে। ইকান কিতার লাগি খুজরা জানো নি? যে কোনো মসজিদর দরবার থাকে, তাহলে বুঝরা তাইন দরবারেদি হামাইতা না। বুঝছি, আমরা এই তো ইতা দরবার নায়। মাতে কোনো আর ওয়াজ করাইতাম, টেকা টুকা দিতা, চান্দা দিতা, টানাইয়াও তো হানো লাগে। না রে বা। টেকা পড়ি যাইতে আল্লাহ দিছইন, কিতার লাগি, তা খবর লইয়া যাই নি। মাতব্বর ভাইর না, মা তো এসে গেছে, তান জন আছে, ধন আছে, গতি যত ধনী মানুষ, তত কিপটা থাকো। কোনটার অভাব নাই। কোনটার অভাব নাই। কোনটা মারি বাবা, এক মাত হুনো, ওয়াজ এক আল্লাহর লগে মানে পার্সোনাল যোগাযোগ আছে। অয়, অয়। আমার ইতা কিছু ফিরে রে বো। ওরা বাদে হে বইয়া নিব, এই বাজু বুঝাইতরা নি। ও আমার 10গু আছে, দিবা 10গু নিবা গিয়া। ও দাম 10গু। তুমি তাই লাগতো না, বাদ দাও। তোমাকে ঘুরাবো। ও তোমরা তোরা হামসাইদা সমাধান করো। আমার ইতা মাত পারে না। বুঝছেন? তানে ছাড়ি দাও। ছাড়িয়া আর আমরা রে। এর আমরা নয়া বুঝা, এই যে বুঝা গেল, তান হকল বাজু ঘুরা, আমরা আর না, বুঝা না আর কিতা। বুঝা। আমরা তাহলে ছাড়ি দিই। কেন, এই বিল্ডিংটা ও, তোমার বন্ধ করে এটা করো। তোমরা হামসাইদা করো, আমার ইতা লাগতো না। করতে দিন, দরবার দিয়ে নিতে হবে। বুঝছো নি? আমি মরলে আপনি তা না, আমার 10গু আছে। এরে আমরা বদলাও। অয়, অয়, আমরা বদলাও। বদলাও। আমরা মেসাব আমরা লাগবো। স্যার, আমরা অনেক শেষ করলে। ওরে বাবা। তানরে ছাড়িয়া, ওই। আমরা পরবর্তী মানে মিটিং ডাকিমু, আইবা। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। ও, ঠিক আছে। আমরা ছাড়ি দিমু। ওই, আমার কাছে পয়সার লাগি আইও না। ওটা উদ্ধারি মাঝে লোক। যাও, যাও, তোমরা সামনে যাও। আমি আমার বাড়ি খানো, আমার কাছে ইলা ভিড় দিও না, আর বাদ যাই মালিক। ইলা ধনী মানুষ দ্বারা লইতাম না। অয়, অয়, আমার দ্বারা দিও না। বাড়ির পথ চাপাই আছে খালি পয়সা, পয়সা হইতে হইতে।